ვითაანთხ წანერი ვორდი, მუჟამ სერიოზულ ემოციურ პრობლემეფქ ქუდმაჭყჷ. მუშენდა ულირს მოხვალამირ ამბე დუს გუმოშინანდჷ. ფიფქრენდი, ნამდა მუდგაქ მოხვადუნ, ირფელი ჩქიმ ბრალი რდ. დუდიშ ჸვილუა ხოლო მიმდო. ჭიჭე ვორდინ თეშ, ჩქინ ოჯახიშ ახლობელ სექსუალურ შეურაცხყოფას მუმორინუანდჷ. დო თენა წანეფს იგრძელებუდჷ. თენა მითინშა ვამთქუალჷ, ვარ ჩქიმ მუმაშა. ვოცადუდჷ, მუთუნ ვეგემხუნუაფუდკო, ითამ მუთუნ ვამოხვალამე. ფშუ, ნამდა მუაჩქიმ შხვადოშხვა რელიგიას ირკვიენდჷ. ართ დღას იეჰოვაშ მოწმეეფქ კარს ქუდომხაკეს. იძირედჷ, ნამდა თინეფს შურდოგურით ვოინტერესუდით დო ოკოდეს ქუმუხვარებდესკო იეჰოვაშ დო ბიბლიაშ გაჩინებაფას. Jehovah and the Bible. ბიბლიაშე ქიგებგჷ, ნამდა ღორონთ ჩქიმ მარძგვან ხეს გეჭოფუნს დო გუმამანგარენს, თინა მართალო ქიმმეხვარებუ. თექ გურ გამმანგარ. მუჟამს კრებაშა ქიმეფრთინ, არძაშე დიდი ჸოროფა დო ყურადღება იბგინ. თექ მანგარო ემქექუ. Right away and it put me at ease. იეჰოვაქ ცხოვრებაშ ხიოლი დომრთინუ. მოკო, მუთ შილებე მეტ კოჩის ქიმვეხვარე, ქიგინან ხიოლი, ნამუთ იეჰოვაშ გაჩინებაფაქ მომიღჷ. 12 წანა რე, სრულ დროთ მსახურენქ დო ხალხის ბიბლიაშ გურაფას ვოხვარუქ. მუშო ოკო რაგად, ჩქიმ ცხოვრებას ირფელი ჯგირო ვემურს. მინშა ულირ ცხოვრება გუმაშინე დო გლახა ფიქრებ მუმალე. თეცალ დროს ვოცადუქ, გურ ქიგნუჸუნუე მუდგაინს, მაგალითო, სპორტის. მუჟამს ჯვეშ ამბე გუმაშინენ, გლახა კინოს უჯინექინ მიჩქჷ დო ვოცადუქ, შხვა არხშა გიგნუოთე. მიჸორს ზღვაპიჯის ელახუნა დო ლოცვა. თე დროს უმოს ხოლოს ვორექ იეჰოვაწკუმა. იეჰოვაშ გაჩინებაფაქ ცხოვრებაშ აზრი დო ხიოლი დომრთინუ. იეჰოვაშ დუნაპირებ ირიათო ფშუ. თინა იჩიებ: ა, გუვოჭყანქ ირფელ ახალს. ვეგიშინანა ულირს დო გურს ხოლო ვეფიქრენა. არჩურ მიხ, მუჟამს მოურს თე დრო. მარდული ვორექ ღორონთიშ თეცალ მომავალიშ გურშენ.